Mai long sumba lo sumba. Ni ko lang ka Christian sama ko salam sumba da. Ta jasam jisi ka mai bu ta mai ma ka jan la GFC ma ka la nyan sang bu da. Ta ka ji ju si sana ma ka da ma ju lo. Ni lai shiba ji hai da. Shangbo ko Korinth 14:33. Ai shanga hau panglangbü Mühghaü ai lau sigai takshatbü Mühghaü sanyo belo da. Kudiga kibü abo kane kalanyan sangbü da ta gan ho kautak panglang panglang beksikbü hoba phenyem dibü kautak chen nei luan ki. Kan bando mangbon hayap sanyau asambü kautak ngerang nei lang lulu lulu ai kan mangbon hayap nawan sambü ki. Tatbü kaibü ngerang je titi nei. Kan neibü mangbon hayap bando anyi sang mai hak sobü shi. Hoba kan neibü kang ngerang mai laman manglam thuan. Kan neibü lang kaibü kautak thusilam do long jong haulan ni tu ye nau. Kaka tuibü hilatbü, kaka dik shama kaka haubü beloda abo kamang leshi. Amen. Ta san yo ji tui shule bü Mühghaü jan mang suda. Kautak thusilam, tapbü thusilam shama Mühghaü jan mang suda. Kai topic ko phenyembü thua aphenyembü Mühghaü. Phenyembü tu, samba no mangbon hai phenyem an dibü tu hanai, aphenyembü Mühghaü, ai no takshatbü Mühghaü. Ko Hosana nau mo ka, Shangbo Korinth 14:33 hanai jala mai sanai, shanga shat kata Mühghaü ko. Hanai English lau ko. For God is not the author of confusion, but of peace, as in all churches of the saints. Mühghaübü lashong, sau bü lashong ba nawa sang mai kuda Mühghaübü. Hoba takshatbü kuda, lau se panglangbü Mühghaü ai bü lanan ki. Ibü jam mai jong sene da, kautak thusilam jong sene. Samba no panglangbü, mangbon hayap nawan sambü ki, ko shanga ji tui su jan mang suda. Phenyembü dam nabü mo. Panglangbü, phenyembü, mangbon hak asubü, hayap dam nabü, hak asubü kibü. Konsak je ngai sanai blang ngai, hokai shat je ki blang ngai. Ai lau san hak sobü da. Ing si je, ho phenyembü hokai san Christian nang kaya. Ho shat, ho kapan da amaibü je. To kai, mat adai lau wa pai, mai mai dam pai Christian je lawan. Mühghaü abang langbü, aphenyembü takshatbü Mühghaü ngai, to Mühghaü lai shiba tuan, san lalanan, san panglangbü, phenyembü, mangbon hayapbü, san ke nangbü ka shat amaibü je ngai Christian nang kaya. Ing si sanai ko shat aka shat nan bilabü. Sanai, to bü thusilambü je, bü san marana, ladang ka u dibü tu je. Hau dibü lau da bü ka samba do, panglangbü, question, question pibü, sanang kibü, ai laibü, ai lai kam nabü, sanang ki. Mai mai danbü jam man song tapbü lau ane. Question pian Laishiba ka answer hap la, hau jambü danan ji, ni la ka lai solution it lo. Ai ge ni hoi ba answer hap la ti. Au si Laishiba lo sabai lo gong gong lo ngai. Tawai tawai, ngaibü ngau, song lan be gong ngai, Laishiba lo sabai lo ngai, tap kai, ngaibü ngai ang ban do wang ngai, Laishiba lo sabai si lo ngau lobü. Hibü sanai, ko shatnya corona, samba do kautak ban do, konsak ti ko, po 2 do ai ko, po 2 on ko, 2019 ka kang ni kai. Tau saibü ka san bang ni ko, ai lai ma do kai sanai. Ko, samba do confuse, ai lang sanai no lang lulu tita. Adai la do ko, madai ka man bula. Adai la do ko, pre plan, tidang dama plan ka manbü ka hadi bula. Adai la do ko, China ka long wai lau da, samba da panglangbü jan ki. Hoba ji sanai, vaccine ko sap si mai la si asap si mai lo, samba jung, ai la ni ko sanggong dan jung samba jung, no, kai panglang ki. Ho sai da naibü lau da, ai long 666 lau da, ko lau da. Adai lau da ko sap long ji, san kau da pe hau ki da lau da. Maibü ka jung lau da, amaibü ka jung lau da, hibü panglang da samba do. Ko ka question ji, vaccine ko sap si ai de la, asap si ai de la. Sap jung si asap jung. Ho kai panglang ma jung ki. Hoba ho thushat ho, sai naibü song na, lau sa ap paibü si, madai kam shat dai shat dibü ga, no? Madai le ba, ho nai ai jung aibü ga, ho shat ho ha di ga, hibü madai ki shatbü ga si, sai naibü song nabü ga si, ma kai, thusai mang song a ha di, lan ko magai ko lam na hau dikta. Ho kai san ban do panglang an ki. Question ni na ko kai. Ko ngai lau dong mai lam an san la. Ngaibü, ngai, ai la san na na ai ka ngai lang je lau da. Ma ai ka ngai lam je lau da. Lulu, lulu ka lau je san panglang ki. Ko ngai lau dau mai lam an san la. San ban dau ko ai panglang je ni. Chu sai mang sang lau so ko kai. Mai alam da ai, mai gai lam da, lau so ko, jiga adai je lam da bu, jiga adai je lam da bu. San mai lam sung ba, da panglang di da. Ko kia, tak tu la la ana. Ai lau se, positive, negative chung ya, positive lau chung ya, hone point kan, proof kaman sama satu, ko kaing, positive kai lam da. Oba negative chung ai, ya ko proof kaman hona ya kan ko se ko, ko kai ga ko agam jan ai, ko landa. Ji do di chi ga mai di ko, ji do di chi ga mai di ko, tik di di ko. Ibo lau do mai lam na mai ko san panglang an ke jam ban so. Sane bu mai ko, abang lang bu mai ko, abik panglang bek sek di bu, ai no phenyem di bu mai ko, ai lau ko tat da bu. Hau do mai lam se sane computer di ko, ai no future ba to pak to ngen na ai. Ka bu question bu ba to answer bu sha do ngen na ai. Lau se ngai lau mang se bu. Sane bu mai ko, abang lang bu mai ko. Aphenyem bu mai ko. Sane bu mai ko mai lam se sane. Hadi panglang bek sek bu tu ai. Sane na haya ba sang mai hak so. Ngai ma dung lau di ko. Panglang bek sek bu, tang na bu, phenyembü ko. Shat amai bu je lau di ko. Kaga sang mai hak so bu lau, haya mau na sang mai hak so bu lau to. Ngai, ba ka to mai na bu lam mang je na. Ai lau se. Ngo nyek thu bu je di ko, samba no, ngo di ko, no di ko. Nyek thu bu je di ko, je la se, hau la se, hi do kai sam no hau. Oba to kai, ya ho dik tai nga, ho kai ye, ho. San nai di manga sa. Oba kau dak song dak payong, kau dak song dak, lo government ne, na mo ki ora si. Ho na ina, ho, kam ho si. Sau jo mai na mo ju, in na dan bai dan na ko sa. Oba, ama kau dak song dak, o bai sa mo ji, mo mai la ma kai, ba ka ju ma bang sa ta. Ibu ngai ji mai la mo ki, la ko la si kai. To kai kau dak ki da, kau dak song dak bai, sam na sa. Jaman jo, ai ji ka man panglang bu jane ki san. Mai ju kau dak tu slam, ni sadan, yaban, luan, ni ta man jane. Ai ji ka man panglang bu jane ki. Government ba ya ong san maka mai. Mai ya ong ki la ka ati. Mai bu ga amai bu ga ba, no khai yu na yu san, panglang bek sek thu jane ki. Ibu sane, ai kam si mai ka jam ban so. Ta pu lai ye ni ba je. Ai sa ma ma ko, hau panglang ma ka ai, tak shat ma, hau ji tak shat tu ki. No, our God is not the author of confusion. He will never confuse us. Awai san na confuse, puzzle. Mangan akwai abu na. Au sika, kabui saka, hawai solution bu le bu. Sane lai si kong je, ba ni jam je da. Oba ho Paul ai la tu bala ba ni. Korin la suma, mai lam bu sum bo. Ho ne mai lam ha, lam bu sa bu kana ai ji ka man lulu, lulu sak sak. Ho ne lam bu hang lam doctrine bu lulu, lulu. Ai ji ka man panglang ni bu ji se ba ya. Paul ai Korin bu la suma. Sane bu mai bu ji, phenyembü mai ka ai mu sam. To hau tak shat tu mai ko sam to. Korin bu la su lam hapta. Ibu ta ke san panglang bu thu hane. Ko lai shi ba wai san na tang di la. Mai ko panglang bek sik ki bu mai kai. Hau tak shat tu mai ko ni nai. To hau confuse kam di bu mai kai. To lam bu hapta. Ibu sane ta ke ko. Mang ko na bu di mang sa ngai. Ngai ju along na bu. Au se ki di bu le la ju lu. Sane lai shi ba je, panyam je da. Sang bo ba, ta dan dam bu sang, nga wa lak ka dan dam je. Ka mang bun ka boi punyu bau tu mai da mashi. Ka mang bun ka boi punyu bau tu mai da mashi. Ni ni ba la, nga mang mang da ki. Ni kam bu ba, da wa punyu bau da mai da shi ba, hawai ka la, lam yu dam bu ba la. No? Sanai ni, sanai information la di ju, kane o mang na man. Ngai pamang ya kan lawan sa ma, ngai da lawan se. Ka mang bun ka, mo punyu bau tu mai da mashi. Ko ni ni ba mang da la. Lau se, ni kam bu ban da wa, ni mi bu ban da wa, ni tik bu ban da wa, punyu bau da mana shi. Ko ba hawai ka da lam bu tang bu dan da. Nu pamang bek sik ki wa bu da. Confuse a shon de da. Awe kala lam tang pula ni laisiba sanga sa pula ni. Tata na pula sam ngau kala ne. Ni bo ba. Ngai English ong pego, casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, and bringing unto captivity every thought to the obedience of Christ. Sa ni bo ko Korin 10:5 ne lau. Sanai bu dambuli. Lo sanai bu ai ai kau tu sa dambuli. Mühghaü kulim bu tambu song sido. Laisiba lam bu to ka ayan ni kau tu sa je. Mühghaü kulim bu tambu song sido, hap singe. Pando Jisu Khrista do ngali bu phanga kap la basi, kap la basi. Kaibu song sido lada jigi siga. Ni lada jigi an jigi siga. Habu sanga ni lada jigi an jigi siga. Jisu Khrista do ngali bu phang do kaida tu laung se lo. Bringing everything into captivity. Jisu do ngali bu phang ki sila. Jisu do ngali bu tiga. Jisu do wai tiga bo kira hau da jam. Ni ong pando ni bo to lau da hau da jam. Lau si Mühghaü nga hei jana sa. Jisu bai sa nga sana gila ho jumbo. Lau mang sa bu kaibu hap singe, kaibu song sido bu di Jisu do ngali bo kong nui ngai. To lau mang sa bu ngai. Hi kaibu, you are casting your imaginations. Kaibu imagination tam tu ni bo pando casting down imagination. Ka pando sanyana, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God. Mühghaüei knowledge, Mühghaüei kam di kam da kau da kan. Koto ayan ni high thing, koto ayan kang bo da mai. Kang bo da mai, kabu ba lo sanya na shi, oba, Jisu do ngali ko kan kai da lau mang sa buki. Ni bo ko Timoti 1:7 ma ai lau. Ai sanga, Mühghaüei san na, hattam bu so so ai. Lau sigai, sai, oba sanau, oba tabat bu so so bu ba. Ai bo sanga sak na min. San bo kau da tu slam san hat ku mo ku. Pas long shau confuse shau. Mühghaüei lan, laisiba han ai lan na kuji laman aja ku. Mai lang ku ji lau lau sigai. Kau na ngelang ayo. Kaibu hayak mangkun ba masan shat amai bu. Confuse shau bu shat ai. Phenyem di bu shat ai sana. Nu kia lo maji. Mühghaü jung na hoi ong ong nu. Ibu hatla mok lugu ai lau sige. Mühghaüei sai, oba, sanau bu so so bu do lau. Je je sanau bu lau, oba san kabu tiran sai sai hau san na ba. Oba tabat bu so so bu lau. English a san na tabat bu so so bu lau. Habu ban to ka hayak mangkun ka tabat bu lau. So so bu lau. English a lau sound mind. Oba, sana yap kina sound sleep ala. Ai bo sanya sham ku yap sound sleep. Lau di ke sound mind. Sana ba hayak tang ko ai bo sanya sham buki la bu ko ku ga la ma ke. Au si san. Tat kau lak tu sa mai ki bu. Ko di ga o ga i san. San ma ga ju sa ba ya ko ba. Jisu do ga ga li ba. Sa no gom si le kam ba. Ba mai lam kam le na hambi so le ye ki la hau sa ko no to mai. San yo ji tu i su ju ja ni da. Ibu sanai bu mai lam. Oba sanai bu tang gai so so ko. Taman je bu, oba kau tak tu silam, tak te je bu, laisiba han, tak te je bu ne. Ai bo mangkun hap su hap ta. Ngai bu lang gaya, tak kau tak tu silam hap jike sige. Samba no pang nang aha, mo lai bu, lau dong mai lam na, apa kan, lau su dong mo, ladang laisiba tu je bu je. Mangkun hap su hap ta. Sanya isang bu hap ta. Hibu, samba do laisiba do, sabe ju mai ko no do mai da wa at, su bu jago. Tungai jangai ko anse bu danda. Ibu samba no Mühghaüei